Ima shutita kanki? Carlos Lima, Carlos Sandoval. Maypita kawsanki? Último urku uralupi. Carro tiyanchu chayman? Tiyanma. Chaykama. Maypita? Hanapi llaki urmachinllama. Kipamanka chakilla llukshinkichi? Sinka. Hawamantaka chakillama rinchi. Kikinpa mamaka? Chayka wañushkama. Taytaka? Shukta warmiwan tiyan. Shukta warmiwanchu? Warmiwancha purin. Ari, warmiwancha ma purin. Taytaka rikunkapak shamunchu ya? Na. Na shamun, hichuytapacha hichushkama. Hichushkachu? Ari. Shina chayka purinakun nirka. Warmika chayka yantakuna umapi umapi waktanta nin nirka. Taytata? Ari. Pi shina nirka? Chayka hatuk. Hatukutaka kuyankichu? Ari. Abuelitaka na gustan nachu? Na gustan. Abuelitaka imata nin ya? Chayka na imata. Allkukuta charinkichu? Ari. Ima shuti? Hapayta. Shukka hapayta, shukka wayan, shukka Loba, shukka Tarzán, Tubi shukka. Mashna? Ishki shutiwan shukka. Ishki shukka nin, Tubi nin, shukka Tarzán nin. Ña shukka nin, ishki shuti shukka, hapayta shukka, wayan. Shinaka ashtaka ma kashka. Kunanka wasipichu paykuna? Ari, wasita pirachinishpa, wasita shamukanchik. Chayka paykunaka uyanchu? Ari, uyankama. Pukllankapak rinkapa? Ari. Piwanta pukllanki chaypika? Ñukash. Imawanta pukllanki? Na, chayka, kan pukllan shina pirkapi, markashpa shinama pukllan. Piwanta pukllanki chaypika? Ñukash. Ashtawan uchillakuna tiyanchu chaypi? Ari, chayka, wawkiwan wakinpi pukllani. Tawkapurachu kankichi? Ñukanchikka ishkaykullama kanchik. Ima shutimi wawkika? Shukka Luisma. Ah, sí. Shukka Alfonso Cabeza. Haku futbolta pukllanka? Munankichu? Ari. Chay kan ninanta shaykuchinki. Ña yachani, ñuka karima kani. Ñuka kuti, ñuka pukllata pachaman chayka pukllasha. Chayka kutin wakin tarpuna kakpika imashata shinankichi? Chayka ashana muyuta rantishpa, ari, chayka churakanchik, tarpukanchik. Ñachu kutin tarpushkalla? Ari, shukllama kuti mana tarpushka kirak. Chayka imata tarpunkichi? Chayka ña imata tarpunchik. Mashna watata charinki? Ñuka na yachanika, ñuka. Escuelaman rikunkichu? Ari. Escuelapika imata shinanki? Chayka imatapish na shinanika. Nachu pipash yachachikun ninari? Yachachikun. Ima shutita? Chayka señor Milton. Payka kutin yachachikunchu?